Olivo, contane de quela volta che te ga catà i marochini in casa tua. Cosa te ga fato? Dai, contane, da l'inizio. Alora, na sera so ndà a pescar, no? Naturalmente. Un certo cusì, un certo, na roba cusì. Ma vegno a casa. E mi iera ndà via, e vao su, cato a porta verta. Ma la casa dele pistore? Sì, dele pistore, sì, dele pistore. Eco, mi, forse 92, 93 circa. Vao su, e vedo la camera in pista. Camera in pista, cato un marochin. E so fermo, a guardo. Cosa guardo? Ah, gnente. Ma cosa xe che gnente? In poche parole, el marochin el ga dito: "Va via, no, resto qua." No fa el marochin. Anca. Vabbè. E alora el marochin el ga dito: "Ah, belo, putereto, erano..." Sì, ero 20 ani, mi serve Gesù. Poche parole, ma se ciapà, ma se abrazà. E lu tanto cusì, e che la finestra aperta, e mi presiavo, mi però se parlo dela praga, mi presiavo. Fato mai, fato mai, parché... Sì? Ti digo, quatro costole, femore, basta, basta. Beh, te sa mai, capito? Carabinieri. Tuto a posto, go dito, sì, va ben, tuti, sì, tuti i pompieri. Ma ero stà lì, ero stà lì, el marochin, roto, in tera. Roto, roto, che porta via. Che porta via del spa. Arriva el carabinieri. Sì. Però parlava ancora, parlava, parlava. Parlava ancora. Parlava ancora. E che mi ga dato el colpo de grazia. Comunque parlava, eh. Sì, sì, no. Parlava, eh. E dopo no l'è più visto? Parché però qualche gamba la molevo, e a volte qualche la gamba la molevo, dico, mia, poi guarda, via, via. Sì, che avrà avuto rota la gamba. Ma dopo che l'altro iera, no te ga più visto? Basta, no go più visto, eh, mai, mai. Una dele quatro gambe. Scolta qua, fa, vuoi qualcosa? No, vuoi gnente? No, vedo lì. No, no, deso dai qualcosa, no go gnente. Ah, no, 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 insoma, go dito, va via, go dito, ciapa su, e ndà via subito de corsa, eh. Un altro, questo l'è un altro. N'altra volta semo lì, n'altra volta semo lì dal Ciano, lì dove stava, dove che gaveva el bar lì, el vecio. Ah, sì, vero. Semo lì fora. Dove? Cos'era el bar lì, el bar prima, el bar prima? Ciano. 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 Taparela. Taparela. Taparela, sì, Taparela. Ah, semo lì sentà, che ghe xe sempre un altro marochin, un altro marochin. Semo drio fumar, fa: "Ah, tu fumi troppo veloce." "Eh beh, che te ne frega, tu fumi troppo veloce." "Mi fumo con voi, mi." "Ah, tu sei un cavallo", me fa, "e ti te si un camelo", go dito. In poche parole me dà na sciafa su cosa, mi ghe dago na scarpà su stinco. Te go subito via, eh, va ben. Te ga fato proprio bene. Xe nato nel 1959, Said. 59, Said. Che dixea Hakuna Matata, che vol dir nesun problema, in poche parole. Sì, sì, sì. E cusì, insoma, xe stà Sanguinetto dal 94 fin al 96. Lo sa che me digo che quel che lavora par noaltri, Said? No. Ghe n'è uno che se ciama Said. No, ma cosa vuto Said? Parché poi... Ah, se xe stà in Marocco a rifarse tuta la dentadura. No l'era mia, ma... L'era somalo. Parché ciapà tanti pugni, già sto qui. L'era somalo, Said. L'era somalo, eh. Somalo. L'era somalo. Ah, no, no, mi no. L'era somalo. E el cane Sunshine, te lo ricordi? El cane Sunshine. Eh, certo. L'era el randagio che girava par el paese. Sunshine, quando che l'era Said, che l'era el cane Sunshine. Tatu! No, no, no.